Chini lahar kasujaka, Belphang Khowai Highway Road, a jaga o chini onadi worker, helper ebong ASHA miliwi chwng o jaga o block road khlaikha, khlaimani karon norok bo saimanna, mane tamni bagwi khaijaka. Chini beton bridhi wngya, bibhinno department bridhi wngkha, kintu chini bagwi kunu ghoshona khlaiya. Aboni bagwi chwng bwkha maniya, tini ma phailaikha o jaga o jotono kwrwng kuthum khe. Hwnkhe tabuk aroni bisingo tabuk koita baji tong? Tabuk derta ni somoyo chini department theke district DIC sir phaikha, chini CDP madam phaikha, ebong SDM ni hoite kaisa officer sir phaikha. Hwnkhe tini DIC sir chini je dabi rokno bo accept khlaikha. Chwng koyekdin ni bisingo no paithaknai director madam no, director theke phone phaiwi chwng ma rohorkha. Chwng borokno yakar rikha, borokni kok khwnawi, borokni man sorman naharwi chini joto chini department ni borok, chini officer, DIC officer sir ebong bini man sorman naharwi tei chwngbo kosto mankha, buibo kosto man tonglaikha, aboni bagwi chwng chini bwrwirokni bwkha, kintu bwkha kwlai, aboni bagwi chwng khairokmani bisingtwi buino bo sarokha, hwnkhe chini dabino borok rwchai nahakha, accept khlai nahakha, chini dabi poriborti somoyo chwng nasing tongnai. Tei o mas ebong poriborti October ni age, Durga Puja ni age chini beton bridhi ni age chwng haino hai kotor andolon wngphinai. Sara Tripura o kotor andolon wngnai. Charta dabi o khe tamo tamo tongmani? Chini charta dabi o tongo, beton bridhi, beton bangnani bagwi, tei kaisa tongo gratuity prodan kora, tei kaisa tongo niyomito sorkari kormochari hisabe swikriti dewa. Hwnkhe tei kaisa tongo, ASHA kormi ebong onadi kormi, sobaike kormochari hisabe beton bridhi kora ebong swikriti dewa. Omo nonok tini yakarkha, buphuru hono implement rok wngno hwnwi norok kha khlai? Borok to sawi ko ek sapta ni bisingo no norok khobor mannai, chwng nai naigena puja nai khe jeswk phano wngnai hinwi sai kwlangkha. Ino wngya hwnkhe norok tamo step manai bwskango. Wngya hwnkhe teibo kotor thanai. Wngya khe teibo kotor thanai. Aswkno hwnkhe media rokno belai no hambai, chwngno sahajo khlaimani bagwi.